ལགས་སོ་ལགས། ག་ར་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་གི་གློག་བརྙན་འདི་གློག་བརྙན་ཐུང་ཀུ་འདི་ག་ཅི་སྐོར་ལས་ཨིནམ་ཟེར་བ་ཅིན་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ང་ར་གི་ཡུ་ཊུབ་དང་ཊིཀ་ཊོཀ་ནང་ལས་ཕར་ཏེ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་ཅོང་འབུར་གསེར་གྱི་ཅོང་འབུར་འདི་ག་དེ་སྦེ་བཟོཝ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་སྐོར་ལས་ཅིག་ནཱ་ལས་ ཞུ་དགོ་པས་གསུངས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་གསེར་གྱི་ཅོང་འབུར་འདི་ང་ཨ་ནི་ཀོལ་གེཊ་ང་བཅས་ར་སོ་སྨན་གྱི་ཨ་ནི་ཧོད་འདི་ནང་ལུ་བཙུགས་ཏེ་ཡོད་པས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་ཁབ་ཀྱི་ནང་བཙུགས་ནི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་སླབ་སྟེ་ཏེ་ཁབ་ཀྱི་ནང་འདི་ག་དེ་སྦེ་བཏུབ་དོ་ག་ང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་རྒྱུས་མེད་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ང་ར་འདི་ད་ཨ་ནི་ནང་ར་འབད་ནི་འདི་གིས་འདི་ར་དེ་སྦེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་གསེར་འདི་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱི་ཨིན་ཌི་གོ་ཀམ་པ་ནི་གི་གསེར་ཡང་འོང་མི་ལགས། ཨ་ནི་ཐིན་ནར་སླ་བསྲེ་རྐྱབ་མི་འདི་མེན་པར་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་ཆུ་སླ་བསྲེ་རྐྱབ་མི་འདི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ཆུ་སླ་བསྲེ་རྐྱབ་མི་འདི་ནཱ་བུ་གིས་ཨ་ནི་ལི་ཊར་ཕྱེད་འབད་མི་འདི་ད་ལྟོ་གི་འདི་ངེའི་ནང་མིན་འདུག། ལི་ཊར་ཕྱེད་འབད་མི་འདི་ཉོ་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཨ་ནི་ཕར་ལས་འབག་འོངམ་ཅིག་ཨ་ནི་ཐོག་ཁ་གི་ཁོ་ར་གི་ཨ་ནི་ཆུ་ཏེ་པིན་བཟུམ་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་ག་ར་ཁ་ལུ་སྡོད་འོང་པ་ལགས། ཏེ་གསེར་འདི་མར་གཤམ་ལུ་སྡོད་འོང་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ནཱ་བུ་གིས་ཨ་ནི་ཁ་ཁ་གི་འདི་ཚོན་གསེར་མ་བཀྲུ་བར་འབད་ཞིནམ་ལས་དང་པ་ར་ཨ་ནི་ག་ར་ཙག་བཏང་སྦེ་དེ་ལས་ཕྲང་ཕྲང་ས་ར་ཏེ་ནཱ་གི་ཅོང་འབུར་ནང་བླུག་རུང་བཏུབ། ཏེ་མ་གཞི་གི་ཨ་ཙི་ཅིག་དུམ་གྲ་ཅིག་ལྷ་སི་སི་ཅིག་འོང་མས། ཨིན་རུང་ཡང་ཏེ་ཅོང་འབུར་བཀལ་ནི་འདི་བཏུབ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ཨ་ནི་གསེར་ཨ་ནི་ཅིག་ཐོན་ནུག་ལགས་ད་རུང་། ཨ་ནི་ཅིག་ཐོན་ནུག་ཟེར་ཞུ་དོ། ཏེ་ཨ་ནི་ཡང་ཅོང་འབུར་ནང་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཐོན་མས་ཟེར་ཞུ་དོ། གསེར་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་མཐོངམ་ཨིན་པས། ཨ་ནཱ་ནཱ་བུ་གིས་གཟིགས་དོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གསེར་འདི་འབད་བ་ཅིན་རུང་ཨ་ནཱ་སྟུག་པག་པ་སྦེ་སྡོདཔ་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཚོན་དང་གཅིག་ཁར་བཏང་རྐྱབ་སྟེ་ར་ཕྲང་ཕྲང་ས་ར་བཏུབ་པས། ཁོ་ར་རྐྱངམ་གཅིག་ཚོན་དམརཔོ་གུ་བཏང་སྟེ་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་ཚར་གཅིག་གུ་ར་ཤེས་བཏུབ་པས་ལགས། དེ་ལས་ནཱ་ཅོང་འབུར་བུ་གུ་ཡང་ཏེ་ད་ཅི་ང་ར་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་ཅོག་ར་འཐད་ལགས། ནཱ་བུ་གིས་ཨ་ནི་མནའམ་བྱོན་པའི་སྐབས་ལུ་ཨ་ནི་འདི་ཆུང་ཀུ་སྦེ་ཐོབ་པས་ལགས། ཏི་རུ་200ལྷགཔ་ཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ཨ་ནཱ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཨིན་པས། ཏེ་ད་ཅི་ང་ར་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་ཆུ་འདི་པིན་འདི་ཡར་ཁ་ཁ་འདི་འོང་ལགས། ཏེ་ཚོན་འདི་ཚུ་གསེར་འདི་ཚུ་ག་ར་མར་གཤམ་ལུ་སྡོདཔ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་ཁ་ལས་ཕར་གྱི་འདི་ག་ར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་རྩ་བ་དང་མ་བདེ་བ་ཅིན་ནཱ་བུ་གིས་ཨ་ནི་ཐུམ་ཅིག་གིས་སྦེ་ཐུམ་གྱིས་སྦེ་ཏེ་ཁ་ལས་ཀྱི་ཨ་ནི་པིན་དཀརཔོ་འདི་ག་ར་བཏོན་བཏང་འབད་ཞིནམ་ལས་མར་ནང་ན་གསེར་རྐྱངམ་ཅིག་ལུས་འོང་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གསེར་འདི་ཕྲང་ཕྲང་ས་ར་ནཱ་གིས་ཨ་ནི་ནང་བླུགས་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ང་ཡང་ཨ་ནི་བཏང་དོ། ཏེ་ཨ་ནི་ལེགས་ཤོམ་འདུག་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། གསེར་གྱི་ཅོང་འབུར་འདི་ཡང་ཨ་ནི་བཟོ་ཡི་སྨོ་ཤིག། དེ་ལས་ཨ་ནི་ནང་ལུ་འདི་ང་ར་གིས་དངུལ་ཆུ་གིས་སྦེ་ཅོང་འབུར་བཟོ་སྟེ་ཡོད་པས་ལགས། ཏེ་དངུལ་འདི་ཨ་ནི་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ཨ་ནི་གི་ཨ་ནཱ་གོང་དུམ་གྲ་ཅིག་ཁྱད་པར་འདུག་སྨོ་ལགས། གསེར་དང་དངུལ་གྱི་བར་ན་ལུ་ཨ་ནཱ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་དངུལ་འདི་ཧེ་མ་ཧེ་མ་གི་དངུལ་བཟུམ་དངུལ་ཆུ་བཟུམ་སྦེ་ལེགས་ཤོམ་མིན་འདུག་ལགས། དངུལ་དུམ་གྲ་ཅིག་ཨ་ནི་ཁ་དོག་དཀརཔོ་ཙམ་ཅིག་སྦེ་ཨ་ནཱ་ཚོན་དཀརཔོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་པས་ལགས། དངུལ་བཟུམ་སྦེ་ར་མི་མཐོང་པས། ཏེ་དངུལ་གྱིས་ཡང་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ང་ར་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་ནང་ལུ་དངུལ་གྱི་ཅོང་འབུར་བཟོ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ནཱ་བུ་གིས་ཡང་ཨ་ནི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ཚར་ཅིག་གཟིགས་གནང་། ཏེ་ང་ར་གིས་ཨ་རྟག་ར་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་རུང་ནཱ་མཁྱེན་པའི་བདག་པོ་འདི་ཚུ་ལུ་ཞུ་ནི་མིན་འདུག་སྨོ་ལགས། ཏེ་ང་ར་ལུ་ཀོ་མེནཊ་གནང་མི་འདི་ཚུ་ང་དང་ལྷབ་པའི་སྒང་ཡོདཔ་འོང་ནི་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཚར་ཅིག་ད་ཨིན་ཌི་གོ་འབད་རུང་དེ་ལས་ཨ་ནི་ད་ལྟོ་ང་གིས་སྟོན་མི་གི་ཏེ་ཨ་ནི་ནང་ཡང་ཐོབ་པས་ཟེར་ཞུ་དོ། ཏེ་ནཱ་བུ་གིས་ཨ་ནི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གཟིགས་གནང་། ཏེ་གལ་སྲིད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ནཱ་བུ་ད་ལྟོ་ངེ་གི་གློག་བརྙན་འདི་འགོ་ཐོག་དང་པ་གཟིགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལའིཀ་དང་ ཤེར་ཏེ་སབ་སི་ཀརའིབ་མ་མཛད་པར་ཡོད་པ་ཅིན་སབ་སི་ཀརའིབ་ཅིག་ཡང་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་ད་ནཱ་བུ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་སོ་སྨན་གྱི་ཧོད་ནང་ལུ་ཅོང་འབུར་བཟོ་སྦེ་ཏེ་བཏང་ནི་གི་ཐུགས་འདོད་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་ར་གིས་ཧེ་མ་ལས་ར་འདི་གི་སྐོར་ལས་གློག་བརྙན་ཅིག་བཟོ་སྦེ་ང་ར་གི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་ནང་བཙུགས་བཞག་མི་འདི་ད་ལྟོ་ཨ་ཡར་ལྟག་ལས་མར་ཨའི་ཀོན་བ་ཊོན་ཅིག་བླིངཀ་སྦེ་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་ནང་ལས་གཟིགས་རུང་ཡང་བཏུབ། དེ་མེན་རུང་ཡང་ལྟག་མ་མར་འོག་ལུ་ང་ར་གི་ཌིསི་ཀིརིཔ་ཤཱན་ནང་ལུ་བཙུགས་བཞག་ཡི། མར་ལས་གཟིགས་རུང་བཏུབ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་ག་ར་ལུ་ཏེ་གཟིགས་གནང་མི་འདི་ལུ་ག་ཅི་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས།